ᖃᕋᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᕐᓂᑯᖕᓂᒃ ᓇᓕᖅᑲᓕᐅᕐᓂᖅ ᑐᑦᑕᕐᕕᒃᑯᑦ. ᐅᕗᙵᕐᓗᑎᑦ ᑐᑦᑕᕐᕕᒃᑯᑦ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᐊᓄᑦ tuttarvik.qia.ca. ᓇᕿᓪᓗᒍ ᕿᑭᖅᑕᓂ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᕈᓐᓇᖅᑐᑦ ᑲᑎᓯᒪᔪᑦ. ᐊᑎᓕᐅᓕᕆᑦ. ᒪᕐᕉᖕᓂᒃ ᓇᕿᑦᑕᕆᐊᖃᖅᑐᖃᕐᒪᑦ, ᐃᖅᑲᓇᐃᔮᒥᒃ ᕿᓂᖅᑐᖅ ᐊᒻᒪ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᕐᕕᒃ. ᓇᕿᓪᓗᒍ ᐃᖅᑲᓇᐃᔮᒃᓴᒥᒃ ᕿᓂᖅᑐᖅ. ᓇᕿᑐᐊᕈᕕᐅᒃ ᐃᖅᑲᓇᐃᔮᒃᓴᒥᒃ ᕿᓂᖅᑐᖅ ᓴᖅᑭᑦᑐᖃᕐᓂᐊᖅᑐᖅ ᑭᐅᔭᕆᐊᓕᖕᓂᒃ, ᐊᑎᕐᓂᒃ ᐊᑎᕈᓯᕐᓂᒡᓗ, ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ ᑐᕌᕈᑏᑦ, ᐊᑐᕈᒪᔭᕐᓂᒡᓗ ᐅᖃᐅᓰᑦ ᐊᒻᒪ ᐃᓯᕈᓐᓇᐅᑏᑦ ᑲᙳᓇᖅᑐᖅ ᐊᑐᕐᓗᒍ. ᐱᔭᕇᕈᕕᑦ ᓇᕿᓪᓗᒍ ᐃᖅᑲᓇᐃᔮᒃᓴᒥᒃ ᕿᓂᖅᑑᓚᓯᒪᔪᖅ. ᐆᔭᐅᔭᕈᕈᓂ ᑲᓚᖓ ᖃᕋᓴᐅᔭᐅᑉ ᑐᑦᑕᕐᕕᖕᒧᑦ ᑕᐃᒪ ᐃᖅᑲᓇᐃᔮᒃᓴᒧᑦ ᐆᒃᑐᑦᑎᐊᖅᐳᑎᑦ. ᑕᐃᒪᓕ ᖃᕋᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑐᕌᕈᑏᑦ ᐊᑐᕐᓗᒍ ᐃᓯᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᖅᓯᕗᑎᑦ. ᑕᐃᒪᓕ ᖃᕋᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑐᕌᕈᑏᑦ ᐊᑐᕐᓗᒍ ᐃᓯᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᖅᓯᕗᑎᑦ. ᐃᓄᒃᑎᑑᒧᑦ ᐅᑎᖁᒍᕕᐅᒃ ᐊᑏᑦ ᓇᕿᓪᓗᒍ ᐊᓯᔾᔨᕐᓂᐊᖅᑐᖅ. ᑭᐅᔭᕆᐊᓖᑦ ᑭᐅᓗᒋᑦ, ᐅᖃᐅᓯᖅ ᐊᑐᕈᒪᔭᐃᑦ ᖃᓪᓗᓈᑎᑑᖅᑐᒥᒃ ᐃᓄᒃᑎᑑᒧᑦ ᓇᕿᖔᕐᓗᒍ. ᐃᓯᕈᑏᑦ ᐋᖅᑭᑦᑎᐊᕈᓂ ᑕᐃᒪ ᖃᕋᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑲᓚᖓ ᐆᔭᐅᔭᕈᕐᓂᐊᖅᑐᖅ. ᑕᐃᒪᓕ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᕐᓂᑯᑎᑦ ᓇᓕᖅᑲᒧᑦ ᐃᓕᐅᖅᑲᕈᓐᓇᖅᓯᕙᑎᑦ. ᑭᐅᔭᕆᐊᓖᑦ ᑕᑕᑎᕐᓗᒋᑦ, ᒪᑯᐊ ᐃᖅᑲᓇᐃᔮᕕᓂᖅᑎᑦ ᓇᐃᓈᖅᓯᒪᔪᑦ. ᐃᖅᑲᓇᐃᔮᕕᓂᖅᑎᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᓂᑯᑎᑦ ᐊᒻᒪ ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑕᑖᕆᓂᑯᑎᑦ. ᐃᓕᓴᕆᔭᐅᔾᔪᑏᑦ ᐊᓕᓚᔪᑖᕕᓂᖅᑎᓪᓗ ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑕᐅᕗᑦ ᐱᓕᕆᕐᔪᐊᖅᓯᒪᓂᕐᓂᒃ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᖕᓂ ᐃᓕᓴᕆᔭᐅᔾᔪᑎᕕᓂᕈᔪᐃᑦ, ᓲᕐᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᑦᑎᐊᕐᓂᖅᐹᖑᓐᓂᕈᕕᑦ ᐃᓕᓴᕆᔭᐅᔾᔪᑎᕕᓃᑦ. ᐱᓕᕆᔪᓐᓇᖅᑕᑎᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑑᖕᒪᑕ, ᓂᕈᐊᕈᓐᓇᖅᑕᑎᑦ ᐃᓕᔪᓐᓇᖅᐸᑦ ᓴᓗᒻᒪᖅᓴᐃᓂᖅ. ᑕᐃᒪᓕ ᐊᓯᐅᔾᔨᐊᕈᓐᓇᖅᓯᕙᑎᑦ ᓇᕿᑦᑕᖅᑲᐅᔭᑎᑦ. ᑕᐃᒪᓕ ᐃᖅᑲᓇᐃᔮᒃᓴᓄᑦ ᓄᓗᔮᓂ ᐆᒃᑐᕈᓐᓇᖅᓯᕗᑎᑦ.